Iha banda iha, iha. Sodi japu la Bule, ora ba Bule re. Ne'e rece lao ari Kalaki na dahu hido ku. Jauh re. De ita ni. Lao kampo ele rau. Ita ti ca'u moe, lao rece mada ma dahu hido ku. E wati wara di kadam cao re. Cou si ma ne'e ma ne'e ncao. De kareko ba ita na taru tou eli na ni. Bedi ro. Au ku, oh, top up lam kerapa pare. Iyo. De wara bedi ita re. Iyo. Ngaha iyo ncau, caru si hinti ka. Tip ium cal Bule. Wati. Sama bersaudara ne. Cina mu la Bule re. Wati. Yo. Cina mu aba Bule re ro? Wati. Oh, laina dou. So, bune, ne'e ku sodi aba emoe. Yo. Bune ku sapa mu sai lao dalom eda honda ro oto re? Oto? Iyo. Oto ta aka, oto tadi. Kana ita kan ma sapa laluru la dom ke. Iyo. Ncora deka ba oto re bune ku? Lao dalom eda. Midi na, na midi pa ni oto. Oh, jibakku lalo. Iyo. Wati honcu mu sapa mu laluru ka? Honcu ni, honcu lara. Sia, sia. Hai. Dou keras pala. Sani grup pai. Oto, oto cara bahan we. Oh, na kasapa wea ba dou? Laina. Wara Ejo di ma sapa. Oh, sapa wea ba Ejo? Iyo. Mera, mera sapa? Oh. Pala ita ti disa mu di. Ma ne'e daro atau bunda gini. Oh. Ana bani si nggahi kai dou re nggahi na. Oh, iya, iya. Caru ja salome goreng akande ne. Salome gore. Caru ja ro? Caru ni. Paim tampu tadi ma au bemo. Caru senata-nata na. Ma ne'e wali? Ne'e ni. Ala inae, pokoknya tau udup la. Oh, salome di danda re. Tintaun sapasi ampa pala, ampa terus. Wea ja mi salome di hanu re. Di cou? Di danda uma Sita ro? Sampai uma Sita ka. Iyo ra, weha pede re. Ya. Weha pede re. Ka la nu ka re ma lao ka? Be la nu re? La nu be la fa'i e. Da re. Iyo, la fa'i banja. Iyo. Sita ede mpoa ba dou ne'e mu to'i nde? Laina. La Sara. La Sara besale. La Sara ede mpoa ba dou ne'e mu ro? Iyo. Tiwara ma kalai? Tiwara. La Bule anda tanto ne'e. Iyo, nampu apa? Iya. Be ma ganteng ita la Bule re? Ganteng nahu ni. Do'o na ita be kambeliri na. Do la tangi ni. Iya, tanda sia re tera kain tanda ganteng ita re. Iyo. Pala aba Bule naru honggo na. Naru honggo na. Iya. Sama Bob Marley. Dou ma au si ma naru honggo? Dou ma ringu. Hai. Dou caru eli mu pala na ngaji di ma qori internasional ku ke. Dou ma ringu ncau ta ake ke. Cou ma ringu ncau ta ake ke? La Bule. Ma naru honggo pa. Yo. Weha ni salome kas karu kai. Iyo, weha pede re, ngaha pede re, doho wa'ura. Samampu ngaha ro. Samampu mu, hinti ora rongko re. Caru ja PS ro? Caru. Ore rongko, raho rongko di dou, ede si ma iha re. Kau melau ma dona gula rijang. Obe mo. Yo. Ita ke ba bau raho kai mu rongko di mada? Lao rongko dua mbua mu re di kadudu mu re. Dua mbua mu re. Aina mpa, aina mpa curang. Ih, dai. De iyo gam na'e, mbei ja rongko nggahi na. Rongko dei kadudu na ka tiwa'u di uru. Bage dua ja rongko re labo mada re. Oke. Ini kena ramu e. Dalau e. Mai doho ja ta ara dalau ita. Ede si ita dalau. Iyo ra, lepas poda e. Dalau ka, cipatan dalau. Patan di. Dalau au re? Dalau, dalau hanu ka. Dalau lautan lepas. Iyo, lautan lepas kemari di sana. Lao awa ka. Lao awa ka la Rambo di Loaka. Iyo. Iyo. Kai la Rambo si. Kumparan mada la Rambo re. Iyo. Kumpan edi sih. Kebake na. Iyo, dewe di gue. Dente na. Iyo. De kanggica gue. Iyo. Dambuda memang ma au. Di ma au poda si ita ke pen dambuda? Di panga bone cobaru. De keras pala. Au ku taki mpanga ma re? Sanda. Sanda ni. Dou. Tiwara ma kalai sanda pokona. Iyo.